Даширабдан Батожабай. «Төөригдэһэн хуби заяан». Нэгэдэхи бүлэг. Гэмтэн баригдаба. Январь һарын янгама хүйтэндэ хара баабгайһаа жаргалтай амитан гэжэ Байгал шадар байха ааб даа. Гүнзэгы эшээндээ тэрэ орошоод, һанаа амархан һабараа долёожо хэбтэхэ бшуу. Харин тиихэдэ хамаг газар дэлхэй, ой модон хүбэнэг саһаар хушагдаад, гол горхон зузаан мүльһэндэ баригдаад, шуурга һалхин тала хээгүүр эзэрхэн шууяжа байна. Жэжэхэн шубууд бээрэжэ, уурхайгаа бэдэрэн хосорнод. Гансал мэхэтэй торхируунууд саһа нүхэлэн хорожо, бэеэ абардаг юм. Хуринхы шаазганууд айл бүхэнэй газаагуур үймэлдэн, үүсын һэбэһэ тоншодог дээрэһээ даарадаггүй байжа болоо. Хамар аманһаа шодогор мүльһэ һанжууланхай, сагаан сэн болошоһон эмээл моритой хүнүүд үбэлэй хобхо харгыгаар хойшо урагшаа гүйлгэлдэнэд. Айлһаа айл хүрэтэр, хотонһоо хотон хүрэтэр: «Далай ламын багша Тубаан хамба манай нютаг морилоо. Агын дасан ошожо, хамбые бараалхагты» гэһэн үгэнүүд Агын талаар сахилгаан түргэнөөр тараба. Үглөөдэрынь болоходо Агын дасан шадарай сагаан саһанда хушаатай нэмжээ тала хэдэн мянган моридой хүлдэ гэшхэгдэн, хара шоройдо зуурашоод байгаа бэлэй. Хожомдожо бууһан холын нютагай зон дасанай гудамжаар даршалдан, өөдэ уруугаа субанад. Нэгэ жэгдэ тобогорхонууд модон гэрнүүдые хааһан үндэр хашаагай ханаһаа уяжархёотой моридһоо уурал һабана. Торгон дэгэлтэй басагад бэреэд, хахархай хубсаһатай барлагууд гэр бараанда ороно гаранад. Тэдэнэр арһан туламтай, туулмагтай, мүн саарһашье орёоһон тоһо мяха оруулжа, ламанарта үгэнэд ха юм. Тогоогоор дүүрэн эдеэ шанажа, уурал хуншуу соо халуудашаһан хубарагууд өөдэ уруугаа гүйлдэнэ. Уданшьегүй лама габжанар бараг зиндаагай баяд ноёдтой хамта банша бууза эдижэ садабад. Хүдөө малшад гэртэһээ асарһан мяхаяа шанажа эдинэд, үгытэй гуйраншад эдэ олоной үлөөһэн яһан булхан мэрэхэһээ гадна хооһон шүлөө уужа жарганад. 100 гаран тобогорхонууд модон гэрнүүдэй дундаһаа огторгой өөдэ дүүлин бултайһан гурбан дабхар сагаан дасанай орой дээрэһээ 3 алдын ута үхэр бүреэ үлеэхэдэ, аяар холуур сууряатан соностодог һэн. Эгээл мүнөө энэ дасанай хитагар эрмэгтэй алтамал орой дээрэ үхэр бүреэнүүдые гаргажа, дүрбэн зүг тээшэнь ламанар үлеэбэд. Тубаан хамбые бараалхаха гэжэ дасанай бүхы зүгһөөнь хамаг зон субажа захалнад. Модо угалзатуулжа һиилэһэн ехэ дасанай үүдэндэ уданшьегүй үй түмэн зон сугларшоод байгаа һэн. Эгээл урда захаарнь дасанай ламанар, дээдэ зиндаагай баяд ноёд олбог дээгүүр жэрылдэн һууба.